ଆପଣମାନଙ୍କର ଲାଗି ଗୁଟେ ନୂଆ ଭିଡିଓ ଟେ ନେଇକରି ଆସିଛେଁ, ଯେନ୍ ଭିଡିଓ କି ଦେଖିଲେ ଆପଣମାନେ ବହୁତ ଖୁସି ହେବେ। ତ ଆପଣମାନେ ଜାନିଥିବେ କି ଆପଣଙ୍କର ଫୋନ କଲ୍ ଡାୟଲର ଅଟୋମେଟିକ ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯାଉଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମାନେ ଚଲାବାର୍ ଲାଗି ବହୁତ ଅସୁବିଧା ହଉଛେ। ତ ଏଇ ରିସେଣ୍ଟଲି ଏକା ମତେ ତିନ୍ ଚାର୍ ଜଣ ଆସିଲେ ଆଉ କହିଲେ କି ଆମର ଫୋନ ଡାଏଲ କରବାଟା, ଯେନ୍ ଫୋନ ଲଗଉଛୁଁ, ତ ସବୁ କିଛି ଚେଞ୍ଜ ହେଇଛେ ବାବୁ, କେନ୍ତା ସଲ୍ୟୁସନ କରମା? ତ ଠିକ୍ ଅଛେ ବୋଇଲେ ମୁଇଁ ସେମାନଙ୍କର ତିନ୍ ଜଣଟା ବି ସଲ୍ୟୁସନ କରନି। ଆଉ ରିସେଣ୍ଟଲି ଆଜି ଏକା ଆଉ ଜଣକଟା ସଲ୍ଭ କରି କରି ଆସିଛେଁ। ଆଉ ମୁଇଁ ଦେଖିଲି ଯେ ମୋରଟା କେନ୍ତା ଏନ୍ତା ମାନେ ଅପଡେଟ୍ ନି ଆସବାର୍ ତାଲି, ଆଉ ଫୋନ କଲ୍ ଡାୟଲର ଚେଞ୍ଜ ନି ହେବାର୍ ତାଲି ବୋଇଲେ, ଆଉ ମୁଇଁ ନିଜେ ଏକା ଗୁଟେ ଅପଡେଟ୍ ମାରନି, ଯାର୍ ଫଳରେ କି 3-4 ମିନିଟ୍ ପରେ ମୋର୍ କଲ୍ ବି ଏନ୍ତା ମାନେ ଅଟୋ ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯାଇଛେ ଡାଏଲରଟା। ତ ସେ ଅଟୋ କଲ୍ ଡାଏଲର କେ ଆପଣଙ୍କର ସାମ୍ନାରେ ମୁଇଁ ଦେଖାମି ମୋବାଇଲରେ କେନ୍ତା ଏରି ମାନେ ଡିଫଲ୍ଟ କରାଯିବା, ଆଉ ଆଗର ମାନେ ଏଛେନର ଅପେକ୍ଷା ଆଗ ଯେନ୍ତା ଥିଲା ଫୋନ ଡାଏଲରଟା ସେ ଭଳିଆ କରିକି ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାମି, 100% କ୍ଲିୟର ପୁରା, ହେଲା। ତ ଚ୍ୟାନେଲ କେ ଯଦି ନୂଆ କରି ଆସିଛନ୍, ଲାଇକ୍, ସେୟାର, କମେଣ୍ଟ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରବେ ଆର୍ ସାଇଡ୍ ରେ ଥିବା ବେଲ୍ ଆଇକନ୍ କେ ନିହାତି ଭାବେ ଦବାବେ। ତ ପହଲାରୁ ଭିଡିଓ କେ ଶେଷ ତକ ଦେଖୁନ୍, ଯଦି ସ୍କିପ୍ କରି କରି ଦେଖି ଦୁଖା ଦଉଛନ୍ ତ ପଛେ ଆପଣମାନେ ମତେ ନି କହିବେ ଯେ ଇ ବାବୁଟା ବତେଇ ନି ଜାନଲା ବୋଲି। ତ ସେଥିଲାଗି ପହଲାରୁ ଭିଡିଓ କେ ଶେଷ ତକ ଦେଖୁନ୍ ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ଫୋନ କଲ୍ ଡାୟଲର ଅଟୋମେଟିକ ଚେଞ୍ଜଟାକେ ମାନେ ଆଗର ଭଳିଆ ଯେନ୍ତା ଥିଲା ହେନ୍ତା କରିପାରିବେ। ନହେଲେ କାଁ ଥିଲା କି ଯଦି ଚେଞ୍ଜ କରିବେ ବୋଲେ ଆପଣମାନେ ଗୁନ୍ଦଲିବେ ପୁରା, ମାନେ ଇଟା ଯେନ୍ ପ୍ରକାର ଅଛେ ହେନ୍ତା ନି ଆସବା। ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ସ୍କ୍ରିନ୍ ରେ, ତ ଇ ପ୍ରକାର ଏକା ଆସୁଛେ। ତ ଗୁଟେ କଲ୍ ଯଦି ଗୁଟେ ବ୍ୟକ୍ତି ଥରେ କରିଛେ, ତାଟା ଥରେ ଆସୁଛେ, ଆଉ ଯଦି ଅନେକ ଥର ଯଦି କରିଛେ ଗୁଟେ ମାସେ, ତ ସେ ତାଟା ଡବଲ ଟ୍ରିବଲ, ଡବଲ ଟ୍ରିବଲ ଏନ୍ତା ଆସିତେ ଯାଉଛେ। ତ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବି ବିରକ୍ତ ଲାଗୁଥିବା। ସେଥିଲାଗି ଆପଣଙ୍କର ସାମ୍ନାରେ ଏକା, ତ ଆପଣଙ୍କର ମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଯେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସବୁ ସଲ୍ୟୁସନ କରମି, 100% ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି। ତ ଭିଡିଓ କେ ଦେଖୁନ୍ ପହଲାରୁ ଶେଷ ତକ୍ ୱିଦାଉଟ୍ ସ୍କିପ୍ ରେ। ଆର୍ ଚ୍ୟାନେଲ କେ ନୂଆ କରି ଆସିଛନ୍ ବୋଇଲେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, କମେଣ୍ଟ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରବେ ଆର୍ ସାଇଡ୍ ରେ ଥିବା ବେଲ୍ ଆଇକନ୍ କେ ନିହାତି ଭାବେ ଦବାବେ। ଏନ୍ତା ସବୁ ଇନଫରମେସନାଲ ଭିଡିଓ, ଟେକ୍ନିକାଲ ଭିଡିଓ ଆଉ ଅନଲାଇନ ପ୍ରୋସେସ ଭିଡିଓ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାମ୍ନାକେ ସବକନୁ ପହଲା ଆନି ପାରମି। ତ ଭିଡିଓ ଆଉ କାଁ ଡେରି କରମା, ଚାଲୁନ୍ ଦେଖମା ଆଗକେ। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଇଟା ହଉଛେ ଆଗର ଅପଡେଟ୍ ଟା, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣମାନଙ୍କୁ କହୁଥିନି। ତ ଇନେ ହଉଛେ ଡାଏଲ ଅପସନ ଗୁଟେ ଅଛେ, ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବେ, କଣ୍ଟାକ୍ଟ ଅଛେ ଆଉ ଫେଭରାଇଟ ଅଛେ। ତ ଆଉ ଇ ନମ୍ବର ଗୁଡାକ ବି ମାନେ ଯେନ୍ତା ଥିଲା ହେନ୍ତା ଏକା ଅଛେ। କିନ୍ତୁ ଏବେ ଯେନ୍ ଅପସନ ଟା ଆସିଛେ, ଆପଣମାନେ ଏଟା ମାନେ ଗୁନ୍ଦଲେ ହଉଥିବେ, ମାନେ ଅଲଗା ଲାଗୁଥିବା, ଟିକେ ଟେନସନ ଲାଗୁଥିବା ଯେନ୍ତା କଲେ ବି। ତ ଆପଣମାନକେ ମୁଇଁ ସଲ୍ୟୁସନ କରି ଦେଖାମି। ଆଉ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଛେନ୍ ହଉଛେ ଅପଡେଟ୍ ଟା ମାନେ ଚେଞ୍ଜ ହେଇଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ମୁଇଁ କହୁଥିନି ଆପଣମାନକେ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଗୁଟେ ଅଛେ ଅପସନ, ହୋମ ବୋଲି ଗୁଟେ ଆସିଯାଇଛେ, ଆଉ କିପ୍ୟାଡ୍ ବୋଲି ଗୁଟେ ଆସିଯାଇଛେ। ତାର ପ୍ଲସ୍ ଅଲଗା ସେଟିଂ ଅଛେ, ଯେନ୍ଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଠାନେ ମନେକର ଏନେ ଇ ନମ୍ବର ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, ମାଇ ହାର୍ଟ ବୋଲି, ହେଲା। ଇ ନମ୍ବର ଥରେ କଲ୍ କରିଥିଲେ ସେମାନେ ଅଛେ 31 ମିନିଟ୍ ଆଗରୁ, ତାପରେ 46 ମିନିଟ୍ ଆଗରୁ, ତାରପରେ ଇନେ ଅଛେ ମାନେ 2:17ରେ ଘାଏ ଆସିଥିଲା। ତାରପରେ ଏମାନେ ଯେତେ ଥର କଲ୍ କରିଥିବେ, ସେତେ ଥର ଇଠାନେ ଲେଖୁଛେ, ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଇଟା। ଇଟା ଗୁଟେ ବିରକ୍ତ ଟେ ଲାଗୁଥିବା, ଏକରେ ଗଲା ଗୁଟେ ଟେନସନ ଟେ। ମନେକର ଇଠାନେ ଗୁଟେ ବଳଦା ବୋଲି ଗୁଟେ ଅଛନ୍, ଦେଖ, ଇଠାନେ ଗୁଟେ ତାଙ୍କର ନମ୍ବର, ଇଟା ଥରେ ହେଇଗଲା, ଇଟା ଥରେ, ଯେତେ ଥର ସେ କଲ୍ କରିଛନ୍ ମାନେ ସେତେ ଥର ଇନେ ଶୋ ହେଇଯାଇଛେ। ତାପରେ ଇଠାନେ ଆର୍ ଗୁଟେ ନମ୍ବର ବି ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ବି ଯେତେ ଥର ସେ କଲ୍ କରିଛେ ସେତେ ଥର ଆସିଯାଇଛେ ଡବଲ ଡବଲ। ଆପଣମାନେ ଭାବୁଥିବେ କେନ୍ତା, ମୁଇଁ ତ ଥରେ ନମ୍ବର ସେଭ୍ କରିଛେଁ, କେନ୍ତା ଡବଲ ଆସଲା ବୋଲି ଭାବୁଥିବେ। ଏନ୍ତା କିଛି ନାଇଁ ସେ, ମାନେ ଇଟା ହଉଛେ ମୋବାଇଲ ର କମାଲ ହେ, ଇଟା ନୂଆ ଅପଡେଟ୍ ଆସିଛେ। ତ ଆପଣମାନକେ ମୁଇଁ 100% ସଲ୍ୟୁସନ କରିକରି ଦେଖାମି। ତ ଭିଡିଓ ଦେଖୁନ୍ ଆଗକେ ୱିଦାଉଟ୍ ସ୍କିପ୍ ରେ, ହେଲା। ତାପରେ ଆର୍ ଗୁଟେ ଟେନସନ ଟେ ଇନେ ଅଛେ, ଆପଣ ମନେକର କାହାକେ ଗୁଟେ କଲ୍ କଲେ, ମୁଇଁ ଧରି ନଉନ୍ ଗୁଟେ ଇଟା କଲ୍ କରନି, ଦାଦାକେ ଗୁଟେ କଲ୍ ଟେ କରିଦେନି, ହେଲା। କଲ୍ କଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍ ଏଠି କେନ୍ତା ହେଟା ଗୁଟେ ଟେନସନ ଗଲା। କଲ୍ ଗଲା ବେଲକେ ଗୁଟେ ହେନ୍ତା ସିଷ୍ଟମ ଟେ ହଉଛେ। ସେ ଆଡୁ ଯେତେବେଲେ କଲ୍ ଟା ଆସବା, ଦେଖୁନ୍ ମୁଇଁ ଗୁଟେ ସେ ଆଡୁ କଲ୍ କରୁଛେଁ, କେନ୍ତା ଅପସନ ଟେ ଆଇବା ଯେ। ସେ ଆଡୁ ଯେତେ କଲ୍ ଆପଣଙ୍କୁ ଏଇଟା ଗୁଟେ ଯେନ୍ତା ଅପସନ ଟେ ଆସବା ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ହେନ୍ତା ଗୁଟେ ଅପସନ ଟେ ଆଉଛେ। ତ ଏଠାନେ ଆଇଲା ଅପସନ ଯେନ୍ଟା ଦେଖୁନ୍, ଇ ଫଟୋ ଟେ ଏନେ ଢୁଡା ଆଡେ ଗୁଟେ ଆସୁଛେ, ବଡ ଫଟୋ ଟେ ଆସୁଛେ, ହେଲା। ତାରପରେ ଏଇଟା ଗୁଟେ ଅପସନ ଟେ ଆଉଛେ, ଆଉ ଏଇଟା କଲ୍ ରିସିଭ ଆସୁଛେ, ହେଲା। ଏଇଟା କେ ଏଛେନ୍ ଆମେ କାଣା, ରାଇଟ ସାଇଡ ଯଦି ଘିଚମା ବୋଲେ ଏଇଟା କଲ୍ କଟବା, ଆଉ ମାନେ ଲେଫ୍ଟ, ସରି, ମୁଁ କଲ୍ କାଟିଦେନି। ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଆଉ ଗୁଟେ ଫୋନ୍ ରୁ କଲ୍ କରୁଛେଁ, ଇ ଫୋନ୍ କେ। ତ ଇଟା ଗୁଟେ ହଉଛେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣମାନକେ ଅଟକିବାକେ ପଡୁଛେ। ଆସିଗଲା ଫୋନ୍ ଟା, ଫୋନ୍ ଆସିଲା କାଣା ହେଲା, ଇନେ ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, କେଡ଼େ ବଡ଼ ଫଟୋଟେ ଆସୁଛେ, ତାର ପ୍ଲସ୍ ଇଠାନେ ଗୁଟେ ଅପସନ୍ ଅଛେ, ଡିକ୍ଲାଇନ୍ ବୋଲି ଗୁଟେ ଅଛେ, ଆଉ ଏନ୍ସାର ବୋଲି ଗୁଟେ ଅଛେ। ଇଟା ରାଇଟ୍ ସାଇଡ୍ ରେ ଘିଚମା ହେଲେ ଫୋନ୍ ଉଠବା, ଆଉ ଲେଫ୍ଟ ସାଇଡ୍ ରେ ଘିଚଲେ ଫୋନ୍ କଟବା। ତ ଇ ଅପସନ୍ କେ ବି ଆଗର ଅପେକ୍ଷା, ମାନେ ଆଗ ଯେନ୍ତା ଥିଲା ହେନ୍ତା ଏକା କରି କରି ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାମି, ଦେଖୁନ୍। ତ ଏଛେନ୍ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯିମା ଆମେ, ଏଛେନ୍ ଆମର୍ ପ୍ଲେ ଷ୍ଟୋର୍ କେ ଯିମା। ପ୍ଲେ ଷ୍ଟୋର୍ କେ ଚାଲୁନ୍, ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ପ୍ଲେ ଷ୍ଟୋର୍ କେ ନେଇକି ଯାଉଛେଁ। ଫାଷ୍ଟ କରି ଗୁଟେ ସଲ୍ୟୁସନ୍, ପ୍ଲେ ଷ୍ଟୋର୍ କେ ପଲେଇ ଯିମା। ପ୍ଲେ ଷ୍ଟୋର୍ କେଁ ଆଡ଼େ ଗଲା? ଆପଣ ସିଧା ପଲେଇ ଆସବେ ପ୍ଲେ ଷ୍ଟୋର୍ କେ। ପ୍ଲେ ଷ୍ଟୋର୍ କେ ଓପନ୍ କରିଦେଇ ସାରଲା ପରେ ଏଠାନେ ଗୁଟେ ଅପସନ୍ ଟେ ଆସୁଛେ, ଦେଖୁନ୍, ମାନେ ଆଇକନ୍ ଅଛେ, ଆଇକନ୍, ହେଲା, ଏଠାନେ, ଇ ଜାଗାରେ ଇନେ କ୍ଲିକ୍ କରିନେବେ, ହେଲା। ମୁଇଁ କ୍ଲିକ୍ କରିନଉଛେଁ, ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଥାଉନ୍। କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍, ଇନେ କିଛି ଗୁଟେ ଅପସନ୍ ଆଇବା କେତେଟା, ହେଲା। ଅପସନ୍ ଆଇଲା ପରେ ଆପଣମାନେ କେନ୍କି ଯିବାର ନାଇଁନ, ଡାଇରେକ୍ଟ ଇଠାନେ ସେଟିଂ କେ ପଲେଇ ଯିବେ। ସେଟିଂ କେ ଗଲେ, ସେଟିଂ କେ ଗଲା ପରେ କ୍ଲିକ୍ କରିନେମା। କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍, ଇନେ କେତେଟା ଅପସନ୍ ଆସବା, ହେଲା, ଚାରଟା ଅପସନ୍ ଆସୁଛେ। ଜେନେରାଲ ଆସୁଛେ, ନେଟୱାର୍କ ପ୍ରିଫରେନ୍ସ ଆସୁଛେ, ଫ୍ୟାମିଲି ଆସୁଛେ, ଏବାଉଟ୍ ଆସୁଛେ। ତ ଆମେ କେନ୍କି ଯିବାର ନାଇଁନ, ଡାଇରେକ୍ଟ ଆମେ ଯିମା ଏଛେନ୍ ଅପସନ୍ କେ, ଇନେ ଆମ ନେଟୱାର୍କ ପ୍ରିଫରେନ୍ସ କେ ଇନକେ ଯିମା, ହେଲା। ନେଟୱାର୍କ ପ୍ରିଫରେନ୍ସ ରେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍ କେତେଟା ଅପସନ୍ ଆସଲା, ଫେର୍ ଆପଣଙ୍କର ପାଖକେ ତିନିଟା ଅପସନ୍ ଆସିଯିବା, ହେଲା। ଏଇଟା, ମାନେ ତିନିଟା ଅପସନ୍ ଆସିଯାଉଛେ, ହେଲା। କେନ୍ ଅପସନ୍ କେ ଯିବାର ନାଇଁନ, ଆମେ ଏଠାନେ ଯିମା ଆମର୍ ଅଟୋ, ଇ ଜାଗାରେ ଯିମା ଅଛେ ଆମେ ଅଟୋ ଅପଡେଟ୍ ଆପ୍ କେ, ହେଲା। ଇ ଜାଗାରେ କ୍ଲିକ୍ କରିନେମା। କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍ ଆପଣମାନକେ କେତେଟା ଅପସନ୍ ଆସଲା, ଫେର୍ ଚାରଟା ଅପସନ୍ ଆସିଯାଉଛେ, ହେଲା। ଚାରଟା ଅପସନ୍ ଇଟା ଆସୁଛେ। ତ ଇଟା "Update all apps soon as update are available, data charge may apply" ବୋଲଛେ। ତ ଇଟା ବି ନାଇଁ, ଇଟା ନାଇଁ କରୁନ୍। ତାପରେ "Update with limit amount of mobile data" ବୋଲଛେ, ଇଟା ବି ନାଇଁ, ହେଲା, ଇଟା ବି ନାଇଁ। ତାପରେ ଏନେ ଅଛେ "ଅପଡେଟ୍ ଓଭର ୱାଇଫାଇ ଓନ୍ଲି" ବୋଲଛେ। ତ ଅପଡେଟ୍ ଇଟା ଖାଲି ୱାଇଫାଇରେ ଆଉଛେ, ଇଟା ବି ନାଇଁ କରୁନ୍। ତ ଏଛେନ୍ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଯିମା "ଡୋଣ୍ଟ ଅଟୋ ଅପଡେଟ୍ ଆପ୍" କେ, ଇ ଜାଗାରେ କ୍ଲିକ୍ କରିଦେବେ। ତ ମୁଇଁ କ୍ଲିକ୍ କରିଦେନି, ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ତାପରେ ସେଟା ଆପଣମାନେ ସିଧା ପଲେଇ ଆସବେ, ବ୍ୟାକ୍ କରିଦେବେ, ହେଲା। ଏଟା ବ୍ୟାକ୍ କଲା ପରେ ମୁଇଁ ପୁରା ବ୍ୟାକ୍ କରିଦେନି, ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ତାରପରେ ଏଛେନ୍ ଆମେ ପଲେଇ ଯିମା ଆର୍ ଗୁଟେ ଅପସନ୍ କେ, ଯେନ୍ଟା କି ଆମେ ସେଟିଂ କେ ପଲାମା, ହେଲା। ସେଟିଂ କେ ସିଧା ଯିମା। ସେଟିଂ କେ ଆଡ଼େ ଗଲା, ସେଟିଂ କେ ପଲେଇ ଆସବେ। ସେଟିଂ କେ ଆସଲା ପରେ ଇଠାନେ କେତେଟା ଅପସନ୍ ଆସବା ଆପଣଙ୍କର ସାମ୍ନାକେ, ଦେଖବେ, ହେଲା। ଆପ୍ ବୋଲି ଗୁଟେ, ଇଠାନେ ଗୁଟେ ଆପ୍ ବୋଲି ଗୁଟେ ଅପସନ୍ ଟେ ଆସୁଛେ, ଏନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଇଟା ହଉଛେ ଆପ୍ସ, ହେଲା। ଆପ୍ସ କେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଛେନ୍ ଆମେ କ୍ଲିକ୍ କରିନେମା। କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଏନେ କେତେଟା ସିଷ୍ଟମ ଆସବା ଦେଖ, ମାନେ ଅନେକ ଗୁଡେ ଆପ୍ ଦେଖାଦେବା ଇଠାନେ, ହେଲା। କେତେଟା ମୋବାଇଲରେ ଥିବା ଆପ୍ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ବୋଲି ଥିବା, ହେଲା। ଇଠାନେ କିନ୍ତୁ ମୋର ଆପ୍ ଗୁଡାକ ସବୁ ଶୋ ହଉଛେ, ହେଲା। ଦେଖୁନ୍, ଏନେ ଶୋ ହେବା ଆପ୍ ଗୁଡାକ ସବୁ, ଯେତେ ଟୋଟାଲ ଆପ୍ ଅଛେ, ଅଲ୍ ଆପ୍ ଇନା ଲେଖା ହେଇଛେ, ଲୋଡିଂ ଟେ ନଉଛେ, ହେଲା। ଇଠାନେ ଆପଣମାନେ ସର୍ଚ୍ଚ ବି କରିପାରବେ, କିନ୍ତୁ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ଇନେ ସର୍ଚ୍ଚ କରିଦେବେ, କିଛି ସର୍ଚ୍ଚ ମାନେ ଇଏ କରିବେ, ଫୋନ୍ ବୋଲି ସର୍ଚ୍ଚ କରିନେବେ। ଫୋନ୍ ବୋଲି ସର୍ଚ୍ଚ କଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍, ଇନେ ଗୁଟେ ଅପସନ୍ ଟେ ଆଇଲା, ହେଲା। ଫୋନ୍ ଅପସନ୍ କେ କ୍ଲିକ୍ କରବେ। କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍, ଇନେ କେତେଟା ଅପସନ୍ ଅଛେ, ହେଲା। ଯଦି ଇ ଜାଗା ଯାଇ ନି ପାରୁଛନ୍ ବୋଲେ ଆପଣ ସିଧା ପଲେଇ ଯିବେ। ଆପଣଙ୍କର ଇଟା ଆସଲେ ଇଠାନେ ଦେଖୁନ୍, ଷ୍ଟୋରେଜ ଆଣ୍ଡ କ୍ୟାଚ୍ ବୋଲି ଅଛେ। ଇଟା ମାନେ ଦେଖୁନ୍, କ୍ଲିୟର ଷ୍ଟୋରେଜ ଅଛେ, କ୍ଲିୟର କ୍ୟାଚ୍ ଅଛେ, ହେଲା। ତ ଇ ଭିତରୁ ଯେନ୍ଟା ହେଲେ ଗୁଟେ, ମାନେ ଯେତେବେଲେ ଯଦି ଆପଣ ଯଦି ମାନେ କ୍ଲିୟର କ୍ୟାଚ୍ କରୁଛନ୍, ତ ଆପଣଙ୍କର ଡାଟା ସବୁ, ମାନେ ଯେନ୍ ଭାଇରସ୍ ଗୁଡ଼ା ଥିବା, ସେଟା କଟିଯିବା। କିନ୍ତୁ ଇଠାନେ ଆଉ ଗୁଟେ ଅପସନ୍ ଅଛେ, ଯେନ୍ଟା କି କ୍ଲିୟର କ୍ୟାଚ୍ ମାନେ ଷ୍ଟୋରେଜ ବୋଲି। ଯଦି ଇଠାନେ ଥରେ ଯଦି ଆପଣ କ୍ଲିକ୍ କରିଦଉଛନ୍, ତ ଆପଣମାନଙ୍କର ଯେତେ ବି କଲ୍ ହିଷ୍ଟ୍ରି ଥିବା, ସବୁ କିଛି ଡିଲିଟ୍ ହେଇଯିବା। ସେଥିର୍ଲାଗି ଇ ଜାଗାରେ ଯଦି କ୍ଲିକ୍ କରୁଛନ୍ ବୋଲେ ଟିକେ ଦେଖିକିରି, ହେଲା। ତ ଇଟା ଆମେ ପୁରା ବ୍ୟାକ୍ କରିଦେମା। ବ୍ୟାକ୍ କଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍, ଇଠାନେ ଆମର ଅପସନ୍ ହେନ୍ତା କେ ହେନ୍ତା ନ ଅଛେ, ଚେଞ୍ଜ ନାଇଁ ହେବା ତାଲ୍। ତ ଏଛେନ୍ ଆପଣମାନକେ ମୁଇଁ ଚେଞ୍ଜ କରିକିରି ଦେଖାଇମି। ତ ଇଠାନେ ଲଙ୍ଗ ପ୍ରେସ୍ କରବେ ଇ ଜାଗାରେ, ହେଲା। ଲଙ୍ଗ ପ୍ରେସ୍ ଯେତେବେଲେ କରବେ, ଇନେ ଗୁଟେ ଅପସନ୍ ଟେ ଆସିଯିବା ଆପଣଙ୍କର ସାମ୍ନାକେ। ଦେଖୁନ୍, ଆପ୍ ଇନଫୋ ବୋଲି ଗୁଟେ ଆସିଗଲା, ହେଲା। ଆପ୍ ଇନଫୋ, ହେଲା, ଇ ଜାଗାରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଛେନ୍ ଆମେ କ୍ଲିକ୍ କର୍ମା। କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ସେ ଡାଇରେକ୍ଟ ଯେନ୍ଟା ମୁଇଁ ସେଟିଂରେ ଆପଣମାନକେ ଦେଖେଇଥିନି, ସେ ଜାଗାକେ ନେଇ ଆସଲା, ହେଲା। ଏଛେନ୍ ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯିମା ଷ୍ଟୋରେଜ ଆଣ୍ଡ କ୍ୟାଚ୍ କେ। ଷ୍ଟୋରେଜ ଆଣ୍ଡ କ୍ୟାଚ୍ କେ ଗଲା ପରେ ଇଠାନେ କ୍ଲିୟର କ୍ୟାଚ୍ ଇଟା କରିନେମା। ତାର୍ ପରେ ଦେଖୁନ୍, ଇନେ ଯେତେ ଏମବି ଥିଲା, ମାନେ ଇନେ ଏମବି ଗୁଡ଼ାକ ଥିଲା, ଦେଖୁନ୍, ଇନେ ମାନେ ସବୁ ଥିଲା, ଜିରୋ ହେଇଗଲା ଇଟା। ତାର୍ ପରେ ଆର୍ ଗୁଟେ ଅପସନ୍ ଯିମା ଏଛେନ୍ କ୍ଲିୟର ଷ୍ଟୋରେଜ କେ। କ୍ଲିୟର ଷ୍ଟୋରେଜ କରିଦେନି। ଦେଖୁନ୍, ଇଠାନେ ଲେଖି ଦଉଛେ ଯେ ଡିଲିଟ୍ ଆପ୍ ଡାଟା। This app data, including file and setting, will be permanently delete from this device. ତ ଯେତେ ବି ମାନେ ଆପଣ ମାନେ ଯଦି ଇଟା ଡିଲିଟ୍ କରବେ, ତ this app data, including file and setting, will be permanently delete from this device. ତ ଆପଣଙ୍କର ଫୋନ୍‌ରେ ଯେତେ ବି ମାନେ ଡାଟା ଅଛେ ଆପଣଙ୍କର କଲ୍ ଡାଏଲରେ, ସବୁ କିଛି ଡିଲିଟ୍ ହେଇଯିବା ଆପଣଙ୍କର ମୋବାଇଲରୁ ବୋଲି କହୁଛେ। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ଇଟା ଡିଲିଟ୍ କଲେ ଯାକର ଆମରଟା କ୍ଲିୟର ହେବା। ତ ମୁଇଁ ଇଟା ଡିଲିଟ୍, ଡର୍ ଭୟ କିଛି ନାଇଁ ହେବାର୍ ନାଇଁନ, ଡିଲିଟ୍ ଅପସନ୍‌ରେ ମାରିଦେବେ। ମୁଇଁ ମାରିଦେନି। ତ ଦେଖୁନ୍, ଅପ୍ଟିମାଇଜ୍ ହେଇଗଲା। ଆଉ ଇଠାନେ ଯେନ୍ ଥିଲା କେତେ ଗୁଡ଼ାଏ ମାନେ ଭାଇରସ୍ ଗୁଡ଼ାକ ଥିଲା, କେନେ ଥିଲା, ଇନେ ଭାଇରସ୍ ଗୁଡ଼ାକ ଥିଲା, ଇ ଗୁଡ଼ାକ ଇନେ ଜିରୋ ହେଇଗଲା, ଇନେ ବି ଜିରୋ ହେଇଗଲା, ଆଉ ଟୋଟାଲ୍ ହେଇଗଲା ଇ 100। ମାନେ ଉପରଟା ଯେନ୍ ଆପ୍ ସାଇଜ୍, ଇଟା ହଉଛେ ତାର୍ ଡାଉନଲୋଡିଂ ଆପ୍ ସାଇଜ୍, ଆଉ ଟୋଟାଲ୍ ଟା ଇନେ ଯେତିକି ହେତେ ରହେଲା। ତ ଏଛେନ୍ ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଦେଖଉଛେଁ। ତ ବେକ୍ ହେଇଯିବେ। ବେକ୍ ହେଇ ସାରିଲା ପରେ ଏଛେନ୍ ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖେଇଦେମି। ତ ଦେଖୁନ୍, ସବୁ କିଛି କ୍ଲିୟର ହେଇଗଲା। ଆରୁ ଯେତେ କ୍ଲିୟର ହେଇଗଲା, ଆର୍ ଯେନ୍ ଅପସନ୍ ଥିଲା ଆଗରୁ, ସେ ଅପସନ୍ ହେଲା କି ନାଇଁ ଆମେ ଦେଖୁନ୍। ଯଦି ଭିଡ଼ିଓଟା ଭଲ୍ ଲାଗିଛେ ବୋଲେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, କମେଣ୍ଟ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରବେ, ଆର୍ ସାଇଡ୍‌ରେ ଥିବା ବେଲ୍ ଆଇକନ୍ କେ ନିହାତି ଭାବରେ ଦବାବେ। ଦେଖୁନ୍, ଆଗ ଆପଣମାନକେ ଦେଖେଇଥିନି ଭିଡ଼ିଓଟା କେନ୍ତା ଥିଲା, ଆଉ ମାନେ ଯେନ୍ ଅପସନ୍ ଟା ଥିଲା, ସେ ଅପସନ୍ ଟା ହେଇପାରିଲା କି ନି। ଦେଖୁନ୍, ଇଠାନେ ଆସିଗଲା ଆମର୍, ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ, ଇଠାନେ ଆସିଗଲା ଫେଭରାଇଟ୍ କେ ଫେଭରାଇଟ୍ ଆସଲା, ରିସେଣ୍ଟ ଆସିଗଲା, କଣ୍ଟାକ୍ଟ ଆସିଗଲା। ତ ଇ ଜାଗାରେ ଏଛେନ୍ ଆପଣମାନକେ କ୍ଲିକ୍ କରିକରି ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ତ ଫେଭରାଇଟ୍‌ରେ ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ ନମ୍ବର ଗୁଡ଼ା ଫେଭରାଇଟ୍ ରଖିଥିବେ, ରହିଯିବା। ତାପରେ ରିସେଣ୍ଟଲି ଆଗ ଯେନ୍ତା ଥିଲା ଆମର୍ ମୋବାଇଲ ଲାଗି ମାନେ ହେନ୍ତା ହେଲା କି ନାଇଁ? ହେଲା ତ? ହଉ। ତାପରେ ଦେଖୁନ୍, କଣ୍ଟାକ୍ଟ ଯେନ୍ତା ଥିଲା, ଆପଣମାନଙ୍କର ଯେନ୍ତା କଣ୍ଟାକ୍ଟ ଥିଲା, ସେ କଣ୍ଟାକ୍ଟ ଏକା ଯେନ୍ତା ଆଗ ମାନେ ଥିଲା, ହେନ୍ତା ଏକା ହେଇଗଲା। ତ ଆର ଫୋନ୍‌ରେ ବି ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ ଆପଣମାନକେ, ହେଲା। ତ ହେଥିର୍ଲାଗି ଭିଡ଼ିଓକେ ପହେଲାରୁ ଶେଷ ତକ୍ ଦେଖବେ। ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ କିଛି ଠକା ଭଡା କାମ ଏକା ନାଇଁ ପାଉନ୍। ହେଥିର୍ଲାଗି ଭିଡ଼ିଓକେ ସ୍କିପ୍ କରି ଯଦି ଦେଖଲେ, ଆପଣମାନେ ପସ୍ତାବାର ଛଡ଼ା ଆଉ କିଛି ନାଇଁ। ସେଥିର୍ଲାଗି ଦେଖୁନ୍, ଆର୍ ଗୁଟେ ଫୋନ୍‌ରେ ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ ଆପଣମାନକେ ଭିଡ଼ିଓ କରିକିରି। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଆଉ ଗୁଟେ ଫୋନ୍ ମୋର୍ ସାମ୍ନାରେ ଅଛେ, ହେଲା। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଏଛେନ୍ ଆମେ କଲ୍ ଲଗ୍ କେ ଯିମା। ଦେଖୁନ୍, ସବୁ କିଛି ଠିକ୍ ଅଛେ କି ନାଇଁ? ଇ ଫୋନ୍ ଯେନ୍ତା ଅଛେ, ଆମର୍ ଇ ସେଟିଂ ବି ହେନ୍ତା ଅଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ଆମର୍ ଫୋନ୍ ଆଗ ଯେନ୍ତା ଥିଲା, ହେନ୍ତା ଏକା ହେଇଗଲା। ଏଛେନ୍ ଦେଖୁନ୍, ଆମେ ଜଣେକେ କଲ୍ କର୍ମା, ଭାଇକେ ମନେକର କଲ୍ କନି। ଦେଖୁନ୍। ହେଲା। ତାରପରେ ଲେଫ୍ଟ ସାଇଡ୍ ଯେତେବେଲେ କରୁଥିଲେ, ଆପଣଙ୍କୁ ମାନେ ଫୋନ୍ କାଟି ହଉଥିଲା। ଆଉ ମାନେ ବଡ ଫଟୋ ଗୁଟେ ଆସୁଥିଲା, ଏନ୍ତା ବଡ ବଡ ଫଟୋ ଗୁଟେ ଆସୁଥିଲା ଏଇ ଜାଗାରେ। ତ ହେଗୁଡ଼ାକ ଆଉ କିଛି ନି ହୁଏନ, ମାନେ ଆପଣମାନଙ୍କ ଡାଉଟ୍ ବି କ୍ଲିୟର, ଆର୍ ମତେ ବି ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗଲା। ତ ସଲ୍ୟୁସନ୍ ଯେହେତୁ କରିପାରନି, ଆପଣମାନଙ୍କର କାର କାର ସଲ୍ୟୁସନ୍ ହେଲା କି ନି, ନିହାତି ଭାବରେ କମେଣ୍ଟରେ କହିବେ। ଆଉ ଯଦି ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ ଲାଗିଛେ ବୋଲେ ନିହାତି ଭାବରେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, କମେଣ୍ଟ ଆଉ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରବେ, ଆଉ ସାଇଡ୍‌ରେ ଥିବା ବେଲ୍ ଆଇକନ୍ କେ ନିହାତି ଭାବରେ ଦବାବେ। ତ ଫେର୍ ଥରେ ଦେଖାମା ଆମେ।